Demno hot de Herr noch 72 von sein Anhänger rausgesucht und hot se zu zwett geschickt, vor ihm gehn bis jede Stadt und Platz, wo er hin musst. Eb er se geschickt hot, hot er gesaat: Die Ernt is groß, awer die Arweiter sind wenig. Deswegen verlangt von de Herr von de Plantage, dass er Arweiter schickt, for die Ernt ze mache. Geht, ich schicke eich wie Schäf zwischich Wolfe. Holt kee Tasch und kee Tragetasch mit, net mol en Sandal, und halt net still uff'm Weg, for jemand ze begrieße. Wenn der in en Haus ringeht, macht erscht diese Begrießung: Dass de Friede in diesem Haus bleibt. Wenn do en friedlicher Mann wohnt, losst dem die Begrießung. Awer wenn de Mann net friedlich is, holt eier Begrießung zurick. Bleibt im selwige Haus, esst und trinkt, was die eich anbiete, weil de Arweiter verdient sein Lohn. Tut net alle Gebot von een Haus bis ans andre wandre. Wenn der in een Stadt kommt und gebt gut abgeholt, esst das Esse, was se eich gewe. Heilt die Kranke und saat iwwich das Volk von denner Stadt: Em Herrgott seiner Reich is bis eich komm. Awer wenn der in en Stadt ringeht und die tun eich net gut abhole, geht dorich die Stroße am Saan: Sogar de Staab von dieser Stadt, wo sich an unsere Sandale gehang hat, schittle mer ab gege eich. Awer tut dran denke, em Herr seiner Reich is bis eich komm. Und Jesus saat noch das: Ich kann's eich sicher saan, dass im Richtertag Herrgott Sodoma meh daure tut wie die Stadt.